Биз гелип токътадыкъ 11-нчи эдепге, тюгюлмю? إذا دخلت بيت أخيك أو صديقك, сен биревню уьюне гирген заманда, къардашынг болсун, къурдашынг болсун, وأقعدك فيه أو أنامك فيه, сени шонда бир ерде олтуртса яда, ай, сени юхлатса, ай, бу ерде мурат, сени бир къонакълай баргъан заманда бир юхлама ер салса, шонда ятып, шолай этсе деп айта. فلا تتفقده ببصرك تفقد الفاحص الممحص. Сен деп айта, уьюн били ону гьызарлама деп айта. Бир гьызарлагъан адам йимик гёзлери булан шолай этме деп айта. بل غض بصرك في أثناء قعودك ومنامك فيه. Сен шо олтургъан заманда шонда яда юхлайгъан заманда башгъа тюгюл, гёзлеринг тюпге багъып йибер деп айта. قاصرا نظرك على ما تحتاج إليه فحسب. Янгыз шо сагъа къарама тарыкъ затгъа, гьажатлы затгъа къарап деп айта. ولا تفتح مغلقا من خزانة أو صندوق أو محفظة أو صرة ملفوفة أو شيء مستور. Сен деп айта, ачып къарама деп айта ону шкафларына, яда бир сандугъуна, яда сумкаларына, яда бир чырмалгъан бир кагъызлар, затлар бар буса, яда буса бир яшыргъан затгъа ачып къарама деп айта. فإن هذه خلاف أدب الإسلام, шу исламны эдебине бир къаршы чыгъагъан, къыйышмайгъан затдыр деп айта, шулай этмек деп айта. والأمانة, ва аманатгъа да, التي خولك بها أخوك ومحبك دخول بيته والمقام عنده. Неге тюгюл эсе о бир аманатгъа да бир къыйышмайгъан затдыр. Сагъа баягъы къардашынг гирме къойгъан чы уьюнге. Шогъар да бир аманатны бир къыйышмайгъан зат шолай этмек деп айта. فاعرف لزيارتك آدابها. Этеген шо зияратынгны эдеплерин бил деп айта, сен деп айта. واسلك لحسن المعاشرة أبوابها. Хусну муашарат деп айта бир, шей айтайым, бирче бир яшамакълыкъ арив кюйде. Сен юрю деп айта. لحسن المعاشرة أبوابها, бирче арив кюйде яшамакъны эшигинден табалакъ, къапуларындан табалакъ, шо бирче арив кюйде яшамакъны къапуларыны эшигинден табалакъ юрю деп айта. تزداد عند مضيفك حبا وأدبا. Шо сен уьйню еси, шолай этсенг деп айта, сен баягъы уьйню есини сагъа бакъгъан якъда шо сюювю артажакъ деп айта. أدبا, ону эдеби артажакъ. والله تعالى يرعاك ويتولاك. Аллагь сени сакъласын, Аллагьу таала сагъа кёмек этсин деп айта.